Shí éiyá, bííghah ałtah át'éego, bee na'anishígíí na'nishtin dóó ni' át'éego. Bííghah ałtah át'éego doo na'nishtin da. Shí éiyá, dóó ni' át'éego, bííghah ałtah át'éego na'nishtin da. Éiyá nihizáanii dóó nihahastóí dóó nida'nitinígíí éí bídéét'i'. I only describe how things work, not why things happen. Ask your parents, your grandparents, your aunts, your uncles, your elders, and your teachers to tell you the stories about why things happen. It is their responsibility. Shí éiyá, bííghah ałtah át'éego, bee na'anishígíí na'nishtin dóó ni' át'éego. Bííghah ałtah át'éego doo na'nishtin da. Shí éiyá, dóó ni' át'éego, bííghah ałtah át'éego na'nishtin da. Éiyá nihizáanii dóó nihahastóí dóó nida'nitinígíí éí bídéét'i'. Áko díí dadíníil'įįł. Díí éí Van de Graaff generator wolyé. 50,000 atsiniltł'ish ííł'į́. Dóó éí ála' bee wótą'. Áádóó binildzid, dóó doo bááhádzid da. Díí éí static electricity wolyé. Static electricity-ísh éí ha'át'íísh óolyé? Static electricity éiyá atsiniltł'ish doo hoo'náałgóó óolyé. Nihighan nidahool'áadi éiyá atsiniltł'ish náhoo'náałgo óolyé. K'ad éiyá atsiniltł'ish doo hoo'náał da. Díí éí static electricity wolyé. Sha'áłchíní dóó ádaałts'íísígo shíká adíílwoł. Díí diłhiłí éiyá atsiniltł'ish biyi'. Éidí éiyá atsiniltł'ish positive charge wolyé. Naaki éiyá atsiniltł'ish, éí éiyá positive charge dóó negative charge wolyé. Áko díí diłhiłígíí éiyá atsiniltł'ish biyi'. Éidígíí éiyá positive charge. Áko háájísh éiyá díí disǫsígíí atsiniltł'ish biyi'? Béésh ná'iiláhígíí éí ha'át'íísh bił bee haz'áanii át'é? Béédaałniihísh béésh ná'iiláhígíí? Áko díí éiyá binahjį', ałts'ą́ neilk'aazhgo ałch'į' dah yi'ash dóó ahił'áo neilk'aazhgo ałts'ą́ dah yi'ash. Áádóó ałts'ą́ neilk'aazhgo ałch'į' dah yi'ash dóó ahił'áo neilk'aazhgo ałts'ą́ dah yi'ash. Ałts'ą́ neilk'aazhgo ałch'į' dah yi'ash dóó ahił'áo neilk'aazhgo ałts'ą́ dah yi'ash. Áko háájísh éiyá díí disǫsígíí atsiniltł'ish biyi'? Positive charge. Positive charge dóó positive charge neilk'aazhgo ałts'ą́ dah yi'ash. Níníł'į́, diłhiłí bidinishchidgo bikéédóó atsiniltł'ish biyi' t'áá ádin silį́į́'. Níníł'į́, diłhiłí bidinishchidgo bikéédóó atsiniltł'ish biyi' t'áá ádin silį́į́'. Áko atsiniltł'ish éiyá shigaan biyi' nílį́ silį́į́', tó nílį́ nahalingo. Nahałtingo éiyá atsiniltł'ish tsį́į́ł naha'ná níłch'i biyi'. Áko díí daané'é éiyá doo nizhóní da nahałtingo. Biniinaa éiyá níłch'i ditłée'go. Éí éiyá atsiniltł'ish biyi' nílį́.